Antu tshe wayanga tuka meka nkiane. Lilika ndu lilika. Lwidja ndu lwidja. Ungi la kasu, kanga litali. Ndu ayanga mbuka ka nkiane. Nkimbu ya Nzambi ya shu tumbula Unyashungu, Djungumanga, utungi ulungu la wa nkete, wa dienama la diahena, utungi wa kisu, umumbi wa kisu, ukimanyi wa kisu, usuko wa kisu, loseno lasu. Tutawutumbulaka la nkembo, la nkumbi, la dundja, la saka. Kimwi. Asantu a l'ulungu, nyali la Unyashungu, nyu tulombe oshoko wa kindi. Eh, atoshokole. Maria Virgo usantu, we nyangu Nzambi, utulombe kindi atoshokole. Eh, atoshokole. Maria Virgo usantu, we umba pa oseka kisu, utulombe le Nzambi ki tungu lu otoi, tusangu utima otoi. Eh, tusangu timotoi. Ndu nyu asantu, amumbi asu a l'ulungu, nyu tulombe le Nzambi ki tutayila ka mbuka yandi. Eh, tutayila kambuka yandi. Nyu andjilu, aspiritu, ane uvangeli sumba basu, nyu tulombe oshoko wa Nzambi. Eh, atoshokole. Lukumu le Nzambi l'ulungu. Ati ga esa no alanjane. Tuta tumbu lanka, lanka balanka lo santo. O male Yesu Kristo ne. Kume su la sena nululi la veka me la Spiritu Santo. Lankama, lankamu la yenoyi. Wadielu wa tundu, uma lu ukanda wa profeta Isaia. Nyoyangi Uwandji lam'ukuki ndi tanima. Nyolombake lam'eki ndi la suki. Utula kolo atshiki mbuka ka kindi. Ndu la tusangu ya kolo akimo tukanyi ta kindi. Akaluli le Uwandji, ku ndi ayuwuka ketshi. Akaluli le Nzambi kasu, dikambu langa ndi mbukimwetshe. Tukanyi ta kimi atedima la ta kinyu, ndu mbuka yami tshikitana la mbuka yanyu, mbata Uwandji. Onkone wanganyi ulungu la kete, mbanganyi mbuka yami la mbuka yanyu, ndu tukanyi tami la tukanyi tanyu. Analingu, eteketa esu ma lu ukanda wa profeta Isaia, teme mbadja l'ati utima undi. Wadielu wa hindi, ma lu ukanda wa kafundi Polo usantu le asi Kolose. Analingu, nyikwa ansonami wa Nzambi w'isantu ndu walangemi. Laso, nyolote utima wa ketshi, losengo, ukitshakitsha, wolamu ndu lututsha. Nyukimoni ndu nyukimwi, ana nge nyu tshe l'utima otoi. Uwandji akanyukimwe kolo yanyu, nyu lawo nyutshi kedikedi l'asanyu. Kuku la ntundu k'ane tshe, nyungi le lulangu lili tshina di'ulumbo. Woladi wa Kristu kakukani l'itima anyu. Nso mete, uyangu wakanyitama lo to ya dimba ku woladi. Laso, nyutashaka Uwandji lusaka inya tshe. Otekete wa Kristu wadjase l'itima anyu ifula ketu. Nyulakananaki ndu nyukikitshanaki la tshundju tshe. Nyatimbe Unyashungu isambu la nkimbu ya ngengu. Kene tshe katshanyu l'eteketa kanga l'itshilu nyukitshe lu lukumbu l'Uwandji Yesu, nyashinge Mbapa uma li ndi. Analingu, eteketa eso uma l'ikanda w'isantu. Wembe tukimania undi watukimania. Ande oke wele. Mwendo talo nene ndoloka. Wenja kumba kalo sasi okolo kutu. Aleluya. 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 Toha tosuka-suka kiponjo. Yaka kikombela Nzambi yo ko dihondo. Ashiwa kafendo tosodi te songo. Aleluya, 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 aleluya. Owajile. Anda kamo waki yende fulane. La chunju kaka ya balange che. Kete kambolo la nela dambo dake. Anima wami, tombola owanji. Aleluya, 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 aleluya. Owandji ayali la nyu. Ayali ndu la we. Wadilu uma l'Evanjilio wa ufundi Mateu Santu. Kristu tumbulilwe. Etshoko. Diese li akanga wa wula l'uyimba, dikambu diulila dia l'ulungu dili diakiwo. Diese li akanga w'utima wa ntshitshi, dikambu wayunga akanga wa nkete. Diese li ane walila, dikambu wayusambama. Diese li ane wuka ndjala la mpusa ka lusimbwi, dikambu wayuluta. Diese li akanga wa nketshi, dikambu wayukema nketshi. Diese li akanga w'itima wa pudipudi, dikambu wayena Nzambi. Diese li ambola diyi, dikambu wayolame ana wa Nzambi. Diese li ane wahenyahenyama l'okoko wa lusimbwi, dikambu diulila dia l'ulungu dili diakiwo. Diese li nyu, lam'anyotenga antu, lam'anyohenyahenya wo, ndu lam'anyohinde wo wihu tshe w'inungu l'okoko wakimi. Nyongenengene ndu nyangasani, l'okoko wa lufutu lakinyu lili uki l'ulungu. Wadidi wa hindi, uma l'ukanda wakafundi Polo usantu li asi Kolose. Analingu, nyu nyeko ansonami wa Nzambi w'isantu ndu wulangemi. Laso, nyolote utima wa ketshi, losengo, lukitshakitsha, wolamu ndu lututsha. Nyukimone ndu nyukimwe, ana nge nyu tshe l'utima otoi. Uwandji akanyukimwe kolo yanyu, nyu lawo nyutshe kedikedi l'asanyu. Kuku la ntundu k'ane tshe, nyungi le lulangu lili tshina di'ulumbo. Woladi wa Kristu kakukani l'itima anyu. Nso mete, uyangu wakanyitama lo to ya dimba ku woladi. Laso, nyutashaka Uwandji lusaka inya tshe. Otekete wa Kristu wadjase l'itima anyu ifula ketu. Nyulakananaki ndu nyukikitshanaki la tshundju tshe. Nyatimbe Unyashungu isambu la nkimbu ya ngengu. Kene tshe katshanyu l'eteketa kanga l'itshilu nyukitshe lu lukumbu l'Uwandji Yesu, nyashinge Mbapa uma li ndi. Analingu, eteketa eso uma l'ikanda w'isantu. Wembe tukimania undi watukimania. Anima wami, otombolo wandzi, owandzi Nzambi kami. Ande oke wele. Mwendo talo nene ndoloka. Wenja kumbaka losasi okolokutu. Aleluya. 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 Wakashikika nketela ntsina wakita. Toha tosuka-suka kiponjo. Yaka kikumbila Nzambi yo ku dihondo. Ashiwa kafendo tosodi te songo. Aleluya. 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 Owandzi le. Anda kama waki yende fulane. La tsunju kaka ya balange nche. Nkete kambulula nela dambu dake. Anima wami, tombola owandzi. Aleluya. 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 Aleluya, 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 aleluya. Owandji ayale la nyu. Ayale ndo la we. Wadielo wa Evangelio kakafunde Mateo Santo. Etshoko. Djese le akanga wa wola lo yimba, ne dikambo diolelo dia l'olongo diele diakiwo. Djese le akanga w'otema wa ntshitshi, ne dikambo wayonga akanga wa nkete. Djese le ane walela, ne dikambo wayosambama. Djese le ane woka ndjala la mposa ka losembwe, ne dikambo wayolota. Djese le akanga wa nketshi, ne dikambo wayokema nketshi. Djese le akanga w'etema wa pudipudi, ne dikambo wayena Nzambi. Djese le ambola diyi, ne dikambo wayelame ana wa Nzambi. Djese le ane wahenyahenyama l'okoko wa losembwe, dikambo diolelo dia l'olongo diele diakiwo. Djese le nyu, lam'anyotenga anto, lam'anyohenyahenya wo, ndo lam'anyohinde wo, wihutshe, winungu, l'okoko wakimi. Nyongenengene ndo nyangasane, l'okoko wa lofuto lakinyu lele woke l'olongo. Analengo, olambo w'Okaristia tokatanyaka la Nzambi. Vo tokatanyakatola asaso, tambotshela pokame odeketo la Nzambi watotsha. Aso suyaka pekato yakatatshe la ntondo ka Nzambi. Tosuya ndo kolo yakatatshe anyaso, okone Sheso le l'olongo atodimanyiya so la wo munga yaso. Pundju, Nzambi ka nkudu tshe, we kanga lotutsha le so, we halange kanga mowa le so shisho, wenya atshumukaso tshutaka atshi kolo, koko tsho wakisolatsha, bakombo sushati, otoke ya tshumu, kindo kote wa le so atoshishoki. Otenya mboka k'ololo, otosha olaso longanola shikaso, oma le Kristu Nkum'eso. Amen. Mbapa, Ona la Spiritu k'Osanto, Nzambi ka nkudu tshe, atedia lo dikila dia Yesu Kristu. Amen. Teka kolambola so ndjakaka paka oma le we. Enda so la ngandji, ela mbwe na kolambola so dia nemia lonene lake ndo dia ekoka so. Oma le Yesu Kristu Nkum'eso, ndi Nzambi lasena ndo lolela we kame la Spiritu k'Osanto, lo nkama la nkama y'enonyi. Amen. Mete sunganaka, Yesu Kristu santu, niakole mia o male Yesu Kristu one. Negele o tekenta ake, o tekenta wa shalo seno. O male ne wa katonge dango iche, ne na sukanga nyantenyi. Wa ka o to me la jane, dango to ya lo mbiti lo chungudi. Nekele one, la kayo ya lonto, o malo lo wa spiritu kusatu, da kuntole Maria vigo la la di wa di. Wa ka keke si o kende, wa ka lo me, da di tuma ya tu chelu yo toi. Kere unge kumba toi, kumbu kake, da kem tawo. Toyo balon kuruse. La wai kango. Nyoya kakumewo. Nikambujo lo dambujo chuba. Ona kaka me la yelo no la sa toche. Shumbu tai shati, venkere o. Etenyi ka satu, etoya ekona Yesu Kristu Khumesu lo satu, Spiritu kakendi lo satu, veki lo satu, samba kuduce, tambu kolomba, utuki. He dimpa, he vinyo, uwa indi, uwa cokole. Spiritu kautami, lambweni, lambweni uma lanya yasu, aduhili dimba la dikila dia Yesu Kristu Khumesu. Ngaya nka nka himo, no ayanga motunda me la lo lango lo kanyi ane. Mbasandi dimpa, mbasandi lusaka, mbatandi, ku ndi mbisha ambeki andi ati: Nyose nyu ce nyole, one kudi dimba diami. Dayokaima loko kanyu. Popolo kanga olelo. Mbosandi tondo dinga, nyomo sala lusaka, ku ndi mbisha ambeki andi ati: Nyose nyu ce nyono, one kudi dikila diami, dikila dia daka dia uyuyu dia pundju. Dayokaima loko kanyu ndu alu tutu dia nimanya pekatu. Nyayutatshaka onkone l'eimba yambomi. Tembelo temani. Pañu malu lungu. Kutaku singa singa i sioti. Sakramentu kene kusatu. Kaki ari timasu. Wala ni dongi dongi no wapuñu. Omale Yesu Kristu one. Khumesu la sena dululi la venka me la Spiritu Kusatu. Loika ma la kamuna ye noi. Papa, Aina, la Spiritu Kusatu. Amen. Yesu Kristo, kalu la didong Noa Kristo. Sambi u saka.